Tarde, tarde, nene. Tamal, Ona kuet. Ahí va. Sí, las dos están haciendo. Sinni, aka sinni, nakua, sakua sinni ya ko ulu pinari tua sinni. Pinsa nabe bichuma ko, pinsa ko komo ya. Ngodi pinsa sedi. Ngodi pinsa sedi. Sir ko sir, tanya lalo. Wah, iki minutu, sana agar rasa minutu. Eso, iyo ma bello. No, un tres.